بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہاں تہاݙا میزبان نذر فرید بودلہ۔ تساں ݙیہدے پیو سرائیکی جھوک ٹی وی۔ سرائیکی جھوک ٹی وی دے علمی و ادبی پروگرام وسیب رنگ گھن کے تہاݙی خدمت وچ حاضر ہاں۔ اور ساݙے نال اڄ جیڑھی شخصیت موجود ہے، انہاں شخصیت دی ذات دا جیڑھا حوالہ ہے، اوں حوالے کوں بیان کرݨ پئے ونڄوں تاں ڈھیر ساریاں راتاں، ڈھیر سارے ݙینہہ گزر سڳدن۔ انہاں دی شخصیت دا ڈھیر وݙا کم ہے سرائیکی ادب واسطے، سرائیکی ادب دے ثقافت دے فروغ واسطے۔ جتنا ایں شخصیت دا کم ہے، اتنا میں نہیں سمجھدا کہ کہیں دا کم ہوسی۔ ساݙے نال موجود ہن سرائیکی دے معروف لکھاری، جگ جہان مشہور شاعر سردار خادم حسین مخفی صاحب۔ سردار خادم حسین مخفی صاحب دیاں ڈھیر ساریاں کتاباں سرائیکی شاعری تے چھپ چکن۔ لغت واسطے ڈھیر سارا انہاں دا کم ہے۔ سرائیکی وسیب دے وچ ادبی خدمات دا جڑا انہاں دا حوالہ ہے، او وی ہک شاندار حوالہ ہے۔ ساکوں ڈھیر ساری خوشی ہے کہ سردار خادم حسین مخفی سئیں نے ساݙے سرائیکی جھوک ٹی وی کوں قیمتی ٹائم نال نوازیا۔ انہاں دی مصروفیت دا ڈھیر سارا شیڈول ہوندے، اڄ قیمتی وقت کڈھ کرائیں ساݙے اسٹوڈیو اچ ساݙے نال موجود ہن۔ سردار خادم حسین مخفی آلی سائیڈ تے پروگرام کوں اڳوں ہی ٹور ݙیندے ہیں، انہاں نال ڳالھ مہاڑ وی کریندے ہیں، انہاں نال سرائیکی ادب دے اتے وی گفتگو کریندے ہیں، انہاں دی شاعری دا حوالہ وی سݨدے ہیں۔ انہاں دیاں کتنیاں کتاباں آ چکین، کتنیاں کتاباں دا مسودہ تیار ہے جڑا چھپݨ تے کم تھیندا پئے، اوں حوالے نال ڳالھ مہاڑ کریندے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بابا سئیں، کیا حال ہن؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ جی۔ جی، آپ خیر خیریت نال ہی ہوو؟ اللہ دا احسان، بالکل۔ طبیعت صحت ٹھیک ہے تہاݙی؟ ٹھیک سر، ٹھیک، اللہ دا احسان۔ کیویں رہ ڳیا بہاول پور توں اتھاں تائیں دا پندھ؟ بس اللہ دا کرم ہے، خیر نال پہنچ آیوسے۔ ماشاءاللہ۔ اپݨی سواری ہے، کھڑدے ٹردے آیوسے، جتھاں کوئی تقاضا، کوئی ضرورت، بالکل، کوئی، بس۔ بالکل ایویں۔ تے اللہ نے کرم کیتے، آیوسے، دوستاں کوں وی مل گھدوسے، جی۔ وت اتھاں ہݨ حاضری وی ݙے گھدوسے۔ جی۔ جناب دی مہربانی ہے کہ ساکوں تساں موقع فراہم کیتے۔ جی۔ تے اساں آپ دے نال ٻیٹھے ہیں۔ اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے۔ اساں بالکل ڄاݨدے ہیں تہاݙی شخصیت دی جڑی زندگی دی مصروفیت ہے، اوندا حوالہ ڄاݨدے ہیں۔ لازمی ڳالھ ہے کہ بہاول پور توں تساں روانہ تھئے ہوسو، رستے تہاکوں شاعراں، لکھاریاں نال ملاقات وی کرݨی پئی ہوسی، ملݨا وی پیا ہوسی۔ جی، بالکل۔ انہاں دی حوصلہ افزائی واسطے وی ڳالھ مہاڑ کرݨی پئی ہوسی۔ اڄ ملتان ٹی ہاؤس دے وچ آپاں موجود ہیں۔ جی۔ میکوں ڈھیر ساری خوشی ہے جو میں جناب ہوراں دے قدمیں چ ٻہہ کے کجھ الاوݨ دا موقع میکوں ملدا پئے۔ تاں سرکار، سب توں پہلے ساکوں اور ساݙے ݙیکھݨ والے دوستاں کوں اے ݙسیسو جو تہاݙیاں کتنیاں سرائیکی شاعری دیاں کتاباں چھپ چکن، انہاں دے ناں وی تفصیل نال ݙسیسو، تے کتنیاں کتاباں اینجھیاں ہن جڑیاں تیار ہن؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شاعری تاں میں بچپن کنوں شروع کیتی ہے۔ ماشاءاللہ۔ میݙی سن 56، 1956 دی پیدائش ہے۔ صحیح۔ تے میں 14، 15 سال دی عمر وچ میں شاعری شروع کر ݙتی ہئی۔ ماشاءاللہ۔ تے سکول دے زمانے وچ وی میں ادبی سرگرمیاں وچ حصہ گھنݨ لڳ پیا ہم، کیونکہ میݙے گھر دا ماحول ادبی ہا۔ صحیح۔ میݙے بابا سئیں وی شاعر ہن۔ ماشاءاللہ، مطلب وراثتی معاملہ۔ اور موسیقی نال وی چا انہاں کوں گہری دلچسپی ہئی۔ جی۔ اور ٻہوں وݙے گائک شام چوراسی گھرانے دے استاد سلامت علی خان کوں وی انہاں اتھائیں ٹکایا۔ کیا کہنے۔ بلکہ، واہ۔ 6، 6 مہینے تے او واہ واہ۔ اندروں ٻاہروں دے گلوکار تے فنکار تے شاعر وی انہاں دے کول حاضر تھی تے، جی، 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 او داد مراد وی پیندے ہن تے، ماشاءاللہ، او اکثر ساݙے کول اے ماحول رہندا ہا۔ جی۔ تے ایں لحاظ نال میں ول بچپن کنوں شروع کیتی۔ صحیح۔ لیکن ول میں او ایندی تلاش وچ، کیونکہ میں اکثر جڑیاں کتاباں ݙٹھیاں سرائیکی ادب وچ، ہاں جی، اے کہیں دی شکایت کائنی۔ صحیح۔ لیکن اوں ویلے دی ڳالھ ہے کہ اوں ویلے اے علم عروض زیادہ عام نہ ہا۔ صحیح۔ او میں جیڑھی کتاب ݙیکھاں، اوندے وچ میکوں بے وزن لڳن، مصرعے بے وزن لڳن۔ صحیح۔ تے میں آکھیا کہ بھئی میں سرائیکی زبان دا خدمت دا جذبہ ہا میݙے دل وچ۔ تے میں اے آکھیا کہ میں ہیکوں سکھاں۔ واہ۔ اور اے کمی دور تھی ونڄے تاکہ پنجابی ادب والے، اردو ادب والے، اے لوگ جڑے ہن ساݙے اتے تنقید نہ کرن کہ سرائیکی جڑے ہن نا سئیں، بالکل، سرائیکی انڄاݨ ہن یا یا انہاں کوں وزن وچ لکھݨا نہیں آندا۔ لکھݨا نہیں آندا۔ صحیح۔ تاں ایں چیز کوں مد نظر رکھیندے ہوئے میں مختلف اساتذہ دے خدمات وی حاصل کیتیاں۔ ماشاءاللہ۔ تے جتھوں میکوں جو کجھ ملیا، ماشاءاللہ، او میں حاصل کریندا رہ ڳیوم۔ واہ واہ۔ اور تقریباً میݙی 56 دی پیدائش ہے تے ایویں سمجھو جو میݙا پہلا کتابچہ جیڑھا اے، او 1990 دے وچ آئے۔ واہ واہ واہ۔ «اڄاں توں رسدیں» صاحب۔ اڄاں توں رسدیں۔ ہیندا ناں ہا۔ واہ۔ 1990 وچ او میں چھاپیا۔ صحیح۔ اوندے بعد ول 91 وچ میں نعتاں دا ہک چھوٹا کتابچہ دلنور صاحب کولوں چھپوایا۔ ماشاءاللہ۔ اے سب تساݙا کرم ہے آقا۔ ماشاءاللہ۔ اے سب تساݙا کرم ہے آقا۔ مصرع ہے اوندا جو خوشی ہے جگ دی تمام حاصل، کوئی نہ دنیا دا غم ہے آقا۔ واہ واہ۔ گزردی پئی ہے عمر جو حق تے، واہ۔ اے سب تساݙا کرم ہے آقا۔ کرم ہے آقا۔ واہ واہ۔ ول اوندا ناں وی ایہو رکھیوسے۔ واہ۔ اور اڄاں توں رسدیں والے جیڑھا او کتابچہ ہا، اوندے وچ وی میں طبع آزمائی کیتی تے ہک ردیف دے اتے میں کوئی 15، 20 ݙوہڑے لکھے۔ واہ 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 واہ، شاندار۔ جیندے وچ او اڄاں توں رسدیں دا ردیف استعمال کیتا۔ واہ۔ تے نمونہ میں تہاکوں سݨا ݙینداں جو، بسم اللہ۔ میݙے دل نایاب دا ڈھول سڄݨ، آہا۔ نوہی پاتا مل۔ اڄاں توں رسدیں۔ آہا۔ تے میݙی خدمت گاری عمراں دی ڳئیں پل وچ بھل۔ اڄاں توں رسدیں۔ اڄاں توں رسدیں۔ واہ۔ تے جیڑھے سنگ مارے ہن تیں سنگ دل۔ آہا۔ جیڑھے سنگ مارے ہن تیں سنگ دل، میں سمجھن پھل۔ اڄاں توں رسدیں۔ توں خوش وسدا پئیں گھر اپݨے، ڳئے مخفی رل۔ اڄاں توں رسدیں۔ اڄاں توں رسدیں۔ واہ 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 واہ۔ اتے اے ݙیکھسو جو ہر قول وفا دا تروڑ ݙتی۔ واہ۔ ہر قول وفا دا تروڑ ݙتی، رکھی ظلم روا۔ اڄاں توں رسدیں۔ کیا کہنا ہے۔ تیݙے پیار دے وچ سکھ چین میݙا تھئے لوݨ سوا۔ اڄاں توں رسدیں۔ اڄاں توں رسدیں۔ واہ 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 واہ۔ تیݙے پیار دے وچ سکھ چین میݙا تھئے لوݨ سوا۔ اڄاں توں رسدیں۔ تے میݙی سوچ کنوں ودھ کیتی ہے، آہا، تیں ڈھول جفا۔ اڄاں توں رسدیں۔ بے جرم ݙتی مخفی کوں سزا، ڳئی عمر وہا۔ اڄاں توں رسدیں۔ واہ واہ واہ۔ ایں ردیف تے اتے میں 10، 12، 15 ݙوہڑے جو لکھے۔ ماشاءاللہ۔ تے ول ایندا ناں وی دلنور صاحب تے اساں ایہو ول پسند کیتا جو بھائی اڄاں توں رسدیں ایندا ناں ایہو ہووݨ۔ ہاں، ہݨ تاں ول میں ہیں ردیف دے اتے 100 توں اتے ݙوہڑے لکھ چکیاں۔ ماشاءاللہ مرشد، اے وی ٻہوں وݙا فن ہے کہ کہیں ہک ردیف دے اتے اتنا وݙا کلام لکھݨا یا اتنا طویل کلام لکھݨا، جی۔ اتنے ݙوہڑے، اے کم وی ٻہوں گھٹ لوکاں نے کیتے۔ ہاں، اے کم قادر الکلام اونکوں آہدن شاعر کوں۔ جی، جی۔ تے میݙا اے کتاب ڳجھی پجھی پئی ہے ناسے۔ جی، جی۔ ایندے وچ ݙو غزلے، ݙو چار مل ویسن۔ صحیح، صحیح۔ سہ غزلے مل ویسن، ماشاءاللہ۔ چہار غزلے مل ویسن، حتیٰ کہ میں 10 غزلاں تک غزل کوں پڄائے، ہک قافیے تے 10 غزلاں۔ کیا کہنا ہے، اے ٻہوں وݙا کم ہے، سرائیکی ادب دا ٻہوں وݙا کم ہے۔ اے اردو وچ وی اتنے نہیں ملدے۔ نہیں ملدے، نہیں ملدے۔ دو غزلے غالب صاحب دے کلام پڑھو، ٻئے اساتذہ دے پڑھو، اوویں تاں او الگ کلام ہن، بالکل ایویں۔ لیکن اے جیڑھے ایں حوالے نال ݙٹھا ونڄے تاں اے ایں فقیر دے اتے اللہ دا کرم ہے۔ نایاب کم ہے جیڑھا سرائیکی دے وچ تساں کیتے۔ تے ول اے میݙے اتے اللہ دا کرم اے ہے کہ جناب میں اوں توں بعد ݙسیسو۔ جی ہاں، اوں توں بعد ول او جیڑھا ہے نعتیہ کتاب جیڑھی لکھی، اوندے بعد او اے سب تہاݙا کرم ہے آقا، اوندے بعد کتاب میں چھاپی، او ہے گھبکار۔ صحیح، گھبکار۔ او ول 92 وچ۔ صحیح۔ 90 دے وچ اڄاں توں رسدیں، 91 وچ نعتیہ کلام، 92 وچ او ساجد درانی صاحب میزبان ہوندے ہن، اسلم قریشی او ٹی وی دے اتے پروگرام ہوندا ہا، جی، جی، او لاہور وچ ادھے گھنٹے دا۔ ہاں جی، ہاں جی، پی ٹی وی تے۔ اور انہاں سݙیا، او کتاب اساں ول چھاپی، گھبکار۔ صحیح۔ اوندا اتھے تعارف وی تھیا۔ ماشاءاللہ۔ تے اوندے بعد ول میں اچھا، ماشاءاللہ۔ کیونکہ میݙا جذبہ ہا جیڑھا نا، او ایہو ہا کہ سرائیکی ادب کوں اچا کرݨے۔ صحیح۔ تے میں اپݨی ایں کتاب کرݨی بھرݨی دے وچ اپݨے اوندے وچ میں لکھیم۔ صحیح۔ اچھا، اے قصہ سیف الملوک ہے جیڑھا، اے تساں سرائیکی اچ والی کوں جی ہاں، سرائیکی اچ میں ݙٹھا نا، جی، جی۔ لطف علی صاحب دے کلام وچ او مشہور ہا، صحیح۔ لیکن اوندے وچ فنی غلطیاں ڈھیر ہن۔ صحیح۔ ادب دے حوالے نال، وزن دے حوالے نال جھول ہن۔ گرامر دے حوالے نال۔ مطلب ہݨ قافیہ ݙیکھو نا، بالکل۔ قافیہ اتے لڳدا ہے چنبیلی۔ جی، جی، بالکل۔ سہیلی، راج ڳہیلی، تے تلے آیا شوق چا پاتا وچ جھولی، تے چنچل اکھ نہ کھولی۔ اے بڑا عیب ہے۔ اے قافیہ ٹھیک ہے نا، اے نہیں لڳدا قافیہ۔ تہاݙی لغت دے اتے تنقید تھیندی ہے۔ جی، جی، بے شک۔ تہاݙی زبان دے اتے تنقید تھیندی ہے۔ تے اے ٻہوں اچھی ڳالھ ہے، ٻہوں سوہݨی نشاندہی ہے کہ تساں اے نشاندہی وی اپݨی شاعری دے نال شاعراں کوں کر کے ݙتی۔ جی، میں ایہو مقصد سامݨے رکھ کے نا، ول او قصہ لکھیا سیف الملوک، تے جیندے وچ ول اوندا ویورا لکھیا جناب ظفر لشاری صاحب، اوندا ویورا وی لکھیا، اور جناب شاکر شجاع آبادی وی، ایندے وچ مضمون انہاں دا وی شامل ہے۔ ماشاءاللہ۔ تے انہاں اے لکھیا کہ بھئی میں سیف الملوک جیڑھی ہے نا لطف علی صاحب دی، پوری تاں نہیں پڑھی، لیکن کجھ پڑھی ہے۔ تے اوندے وچ ہندی، فارسی لفظ ٻئے ڈھیر سارے ورتے ڳن، لیکن سردار خادم حسین مخفی دا سرائیکی لوکاں تے احسان ہے کہ انہاں نے اے خالص سرائیکی زبان وچ تے سادہ زبان وچ تے وزن دے وچ لکھ کے انہاں نے سرائیکی لوکاں تے احسان کیتے تاکہ ہر سرائیکی بندہ ایندی چس چاوے۔ اور ظفر لشاری صاحب وی اینکوں ایہو لکھیا کہ مخفی صاحب اللہ کریسی ایویں سرائیکی لوکاں تے احسان۔ میکوں ایں کتاب دے اتے محسن سرائیکی دا خطاب مل ڳیا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے میں چھاپی، اے 4 سال دی محنت ہے، جلے گھبکار دے بعد، 4 سال دے بعد میں 96 وچ چھاپی۔ ول اوندے بعد میں کتاباں لکھدا رہ ڳیا، لیکن میں سامݨے نہیں گھن آ سڳیا مختلف مصروفیات دی وجہ کنوں۔ ول میں سن 2015 وچ ول میں اے کتاب کھٹیا وٹیا چھاپی۔ اے دینی شعری ادب دے اتے ہے۔ ایندے وچ حمد، نعت، حمد جیڑھی 120 شعراں دی ہک ہک حمد ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ نعت، قصیدہ، مدح شان، ٹھیک ہے نا؟ ایں قسم دے، ایکوں دینی شعری ادب تے پوری کتاب آکھ سڳدے ہیں، کھٹیا وٹیا۔ تے ایندے اتے سردار سعد اللہ خان اپݨا تاثرات، جیڑھے سرائیکی زبان دے لغت دے لکھاری ہن وݙے، کھیتران صاحب، ہاں، انہاں نے ایندے اتے لکھیا ہا۔ اے میں 2015 وچ ول اے گھن آیوں۔ تے ایندے سرنامے دے اتے میں لکھ کھلائے جو ہے حمد نعت میݙی عمراں دا کھٹیا وٹیا۔ آہا، ہے حمد نعت میݙی عمراں دا کھٹیا وٹیا۔ بخشش دا اپݨے رب توں چاہندا انعام ہاں میں۔ پر عیب ہاں میں بھانویں، ہے ول وی ناز مخفی، مدنی کریم دا ہک ادنیٰ غلام ہاں۔ غلام ہاں میں۔ خوبصورت ڳالھ مہاڑ دا جیڑھا حوالہ ہے، خوبصورت علمی و ادبی گفتگو سردار خادم حسین مخفی دی زبان توں تساں ݙیہدے پیو اور چس چیندے پیو۔ من بھاوݨا تے چس چاوݨا انہاں دا جیڑھا کلام ہے، اوں کلام وچوں اساں انہاں کنے کوئی ݙوہڑا ٻیا یا کوئی غزل سݨدے ہیں، اوں توں بعد پروگرام کوں اختتام والی سائیڈ تے گھن کے ویندے ہیں۔ سردار سئیں، لکھت دے وچ تساں غزل لکھݨ وچ زیادہ پسند ہے، تہاکوں ݙوہڑا لکھݨا زیادہ پسند ہے یا کوئی ٻئی صنف لکھݨ تے پسند ہے؟ جی، میں پہلے عرض کر ڳیا جو ݙوہڑے دے اتے تاں میں ہک ردیف تے 120 ݙوہڑے لکھ چکیا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ حمد نعت دے وچ، قصیدہ ہے، تمام او بحراں وچ اللہ دا کرم عبور ہے۔ تے تمام صنفاں وچ میں لکھے۔ ہݨ تہاݙی ذاتی پسندیدہ صنف کیڑھی؟ میں ڳالھ کراں کہ او قصہ سیف الملوک جیڑھا ہے، او میں او پراݨے بحر دے وچ لکھے اور اوندے وچ وی او وݙے دانشوراں کوں منے۔ کھٹیا وٹیا وچ، اے ڳوجھی میݙی غزلاں دی کتاب ہے پوری۔ ایندے وچ او تہاکوں میں آکھے ݙو غزلے، چار غزلے، پنج پنج، اٹھ اٹھ ملدن، 10 تک۔ ایں کتاب وچوں کوئی ݙو غزلاں پیش کرے۔ جی، میں ݙو غزلہ پیش کر ݙیندا۔ اوندا ݙیکھو جو ݙو غزلہ دا آکھݨ دا کیا مطلب ہے، کیویں میں لکھے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ جوان دا کم نی جوش وچ ٻئے بشر دی ݙیوݨ اچھال پڳڑی۔ واہ، جوان دا کم نی۔ جوان دا کم نی جوش وچ ٻئے بشر دی ݙیوݨ اچھال پڳڑی۔ جوان تاں رہ تے ہوش دے وچ ہے گھندا اپݨی سنبھال پڳڑی۔ کیا کہݨے، کیا کہݨے، واہ واہ۔ اور ہے بے مروت زمانہ اڄ کل، کہیں دی اکھ وچ لحاظ کینی۔ دعا ایہا ہے بچاوے سب دی خداوند ذوالجلال پڳڑی۔ اور مقام عبرت ہے توبہ توبہ، ایہو جیہاں وقت آ ڳیے جو لہا تے اپݨے بزرگاں دی خود رکھی ودن سر تے ٻال پڳڑی۔ اور عطا کرے ہر بشر دی عورت کوں رب شرم تے شعور، کیوں جو بچا وی سڳدی ہے ذال پڳڑی۔ اور ایہے جیہیں پتر چندرے کولوں، ایہو جیہیں پتر چندرے کولوں ہے سنڄ بھلی، او نہ ڄمدا ڄاوے۔ رکھے نہ جو پتر پیو دی جڳ وچ ہمیشہ مخفی بحال پڳڑی۔ اور اے مقطع لڳ ڳئے، ݙو غزل دا ݙوجھی غزل ایندی، ہی زمین وچ ایہو قافیہ ہے۔ بسم اللہ۔ ایں دور ابتر دے وچ بچاوݨ ٻہوں وݙا ہے کمال پڳڑی۔ کیا کہݨے، کیا کہݨے، واہ۔ ایں دور ابتر دے وچ بچاوݨ ٻہوں وݙا ہے کمال پڳڑی، وگرنہ ادنیٰ بشر ہے ݙیندا شریف دی ہݨ اچھال پڳڑی۔ ہائے، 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 کیا کہݨا ہے۔ اور شریف کیتے ہے وقت اوکھا، شریف کھا کھڑدے روز دھوکھا، شریف کیتے تاں تھی ڳئی ہے بچاوݨی ہݨ محال پڳڑی۔ اور رذیل دنیا تے ڈھیر تھی ڳن، شریف کیتے او شیر تھی ڳن۔ شریف شودا بچیندا اڄ کل ہے اپݨی مشکل دے نال پڳڑی۔ اور شریف بندہ معاشرے وچ ہے چٹے کپڑے دے دانگ وانگوں۔ شریف دی جان کیتے بݨ ڳئی ہے دوستو ہݨ وبال پڳڑی۔ اے یاد مخفی دی رکھ نصیحت، جے آ ونڄے امتحان کوئی، تاں جان ݙے تے بچا گھنی بس توں اے پسر خوش خصال پڳڑی۔ کیا کہݨا ہے۔ ایں دور ابتر دے وچ بچاوݨ ٻہوں وݙا ہے کمال پڳڑی، وگرنہ ادنیٰ بشر ہے ݙیندا شریف دی ہݨ اچھال پڳڑی۔ خوبصورت غزلاں سردار خادم حسین مخفی سئیں دیاں تساں سماعت فرمائیاں۔ سردار خادم حسین مخفی سئیں دی شخصیت دا اے خاصہ ہے کہ انہاں کوں ݙوہڑا لکھݨ تے وی مکمل عبور ہے اور بڑی مضبوط انہاں کوں گرپ ہے، ݙوہڑا لکھݨ تے وی، غزل لکھݨ تے وی، اور جتنیاں وی اصناف ہن، انہاں تمام اصناف دے وچ ٻہوں گرپ نال اے لکھت دے اعتبار نال اپݨی پہچان آپ ہن۔ ݙیہدے پئے ہاوے سرائیکی جھوک ٹی وی دا خوبصورت علمی و ادبی پروگرام وسیب رنگ۔ ٻہوں مہربانی سردار خادم حسین مخفی صاحب، آپ دے قیمتی ٹائم دا، اساں تہاݙے ممنون تے مشکور ہیں۔ اپݨے میزبان نذر فرید بودلہ کوں ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔